January 9 tiapu ngaolan üwangpa me Iran country me public lan yonge protest ne mengpu hüke china tamnang. Hatüo protest hangne mengpu she iwante Iran country me inflation hüke-a toinan te yonge pheiwanpu jingne she, hüke-a iman woipa yemeipu jingne she country me yonge dictator-a shemelam phei te pheiwanpu kahtanyuwa ngoh yok, sak yok, ha yokpa hüke dictator-pu jingne she sokali against me, sokali yemei she hüke protest ne mengpu, ünepa jam ünyei ne shekolan te jam üno, shekolan te hango right jephapu, right jephapu means imante hüke yonge wanglam iman ngohne yemeipe wanglam tight te lümpu. Hatüo iman Iran country me shekolan-a hüke shangte lümyange hei kemlak shita yehaope, ünepa jam üno hatüo nyinyak-e lümyange hei kemlak tao epyange kem ma yonge punishment shaijai pha ngohpu, hatüopa shekolan-o iman jing right jingne hatüopa tenyihpu protest me shekolan-o yong shangnyak-e part yahpu participate ne mengpu hüke shingne tamnang. Ünyo tüo protest me kahta tija phei menyih 42 kahta tokte toiwang she ipu, ünepa jam üno 2270 kahta phoyange ngohnang shinang hatüo protest ne mengpu. Ünyo menyih internet üno mobile jing line hatüopa network-o lan she hüke-a shutdown ne mengyange ponyange ngohnang she inang. Ünepa jam hatüo tange Donald Trump-e ünyo yelakpe Iran country te nyamshaopu ngenang, hatüo protest ne mengpulan te üching hanoi sha hüke-a iman toilang kema America hatüopa me hatüo protest ne mengpulan te jamlak jingne America peilak, üno America-e sokali te action yahlak she ipu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepu-a me hatüo Venezuela te nyi shepupa attack, second attack she English ngao me nang, hatüopa jingne she, hatüo kih-e attack ne Venezuela she nyi she attack ne menglak ne nang kema hatüo US government lan-e iman-o permission yah kongpong she iman cabinet lan-e hüke yangki. Tüote hatüo Donald Trump jing party mena Republican she iman party te hüke nang. Hatüopa iman jing party, Donald Trump jing party, hatüo iman politics party BJP shepu kihpu party leppu jame, iman partypu kahta shinga te ngoi she Donald Trump-e Venezuela te second attack ne menglak nang kema cabinet mepu permission yahlak kongpong she hüke-a hatüo opposition lan phei jamme, hatüo Donald Trump jing party kahta shinga-o hüke-e ipu jingne she Donald Trump mong te yemeipe hüke janne yepu ngenang. Donald Trump-e mong te yemeipe hüke janyangki sheyangki, hatüo iman kahta shinga, iman Donald Trump party mepu shinga ite vote jephao jingne she, hatüo Venezuela te attack ne menglak jingne, tüote hatüo shinga public lan-e ngai next election me, ünepa ngoiklak election me iman hak yelelak jingne she hüke-e shikha ngaoyangki shepu hüke shingne tamnang. Ngao lüm shepupa me Greenland, America iman country security jingne she ome yahlak jingne she iwante, hatüopa Greenland te America military action hatüo sipai phei force me yejepa kange yejepa hüke-a nok kahta she ja te Greenland me ngohpu kahta she ja te lakh 9 üpu-a 90 lakhs te ngoi she hüke-e phayange, hatüo Greenland-a America kahtok ne ome yahlak jingne üwange hüke-e tonge nyüolak sheyangki, tüote yemong kema sipai lan shonyange kange force me yahlak she hüke-e report ja kaiye hüke ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me USA me ngohpu Commerce Secretary Howard she minpu kahta ipu-a India te tariff yonge lakaiyang ngohpu-a, hatüowa kom me tai oklak ko ngohnang hüyangpoi teman jing Prime Minister Modi-e America jing President Donald Trump te phone ne mengyange hüke-e request ne yemengpu jingne she hüke-e sha te ngoi she tariff yonge lakaiyang ngohnang she ipu hatüo hüke shingne tamnang. Yapu ngaolan nga shepupa me India sokali-e hüke-a advanced technology hüke-a gari me nyümlak shepu ngenang. Lepu jam gari hei gari nyi ükon me hao ni kema hüke-a, sha-a gari hao kepu she konnyüpa te hüke-a alert ne menglak hüke shaotan ngao shingne tamlak she, hatüo hatüopa technology te V2V she ipu ngenang. Hatüopa technology hüke-a India me sha ocean-e gari üla linge apei hatüopa nyimyange linglak she India sokali-e toimei lingpu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, wangshe mante yeng semyange yeng yaopu moilan te meinang hüyangpoi, yeng semyange yaopu kaiye teman sho te chingha effect ne mengpa nangki she, Doctor Sweta Machanda she minpu hatüopa doctor research ne mengyange tüopu hüke shingne tamnang. Hatüo yeng sem me yao kema teman sho over yonge tight ne mengpa yonge kongpu ki ngaipa nangki she ünepa jam meno. Teman sho kaiye hanghepa teman te sha maolak yonge yat ünu phema weng ngohnyak ngohnang. Hatüopa lili te teman sho-e inying nyingke hüke-a protect ne yemeng okpe hatüo üching ching hapu yonge maowe, hüke-a yonge üching ching hapu phema weng ngohnyak aji kema tukha weng ha jepu yonge effect ne mengpa nangki she, yeng sem me yaopu lante ünyei ne hüke-a skin hüke-a ünyei ne jaja yemaolak-o mao, maolak-o mao hüke yonge sha maopa nangki she research ne mengpu doctor pa ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me teman Nagaland me heater hatüo electric wire me join yange hüke sem ne tampu hatüopa yankhok yonge sel ne mengpu yang she yonge mewang she ipu hüke shingne tamnang. Hüme hatüopa heater lom mong me jonwante hatüopa on yange shiwante ventilation kihpu hüke lom wangyang nyepeipu yong me hüke khak kapyang ngoh kema, hatüo sempu kaiye hatüo heater ngaipu gas hükepu hanghe pipu ja ngohnang. Hatüopa release ne mengpu oxygen te, oxygen te yonge effect ne me oxygen kome tainang shinang. Tüo kaiye teman te phaipu leipu kihpu hanghe shemlam pe yemeipu ngainang shinang. Ünepa jam aki jak yange shi yapoi lom mong me, hüke-a ventilation epyange tüopu gas ümeng-a hatüopa tailak jingne she lom mong me nyeiye nyeiye ngoh ma teman kahta üyin jingne hatüopa-o yongpu yemeipupa effect ne menglak tüokhei ma hükepu aki jakpu nang ya ünu heater tonpu nang ya moilan hüke kanting yang jolak jingne she inang. Tiapu ngaolan tat shepupa me Manipur me hüke-a arms Kuki khong ünepa jam meno ZUF shepu iman hüke-a pom tei shepa la tei kepa hüke-a iman hüke-a hokyangki shepu hüke shingne tamnang. Iman hangne hokpu she ma Kukilan-e hatüopa Manipur kahtalan kahtok hüke-a ünyei ongpu jingne she iman hatüopa me mong tei shepu kaiye hokyangki sheyangki iman hokke ükong wangpu jam she mu hatüo armylan, India sipailan peiyange imanpa me hüke-a sipailan peipu jingne she iman hokpu lakyangki sheyangki sheyange imni ZUF hei ünu arms Kuki iman khongni hok shoyang pei me toi search operation yahwante yonglak pom ma tüoyangki sheyangki India sipailan-e hatüo hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan tu shepupa me Nagaland Chief Secretary Sentiyanger Imchen she minpu hatüopa kahta ipu-a teman Naga kahtok me job vacancies hatüo kam me kam phalak-a komkhan kom me talak she ipu ngenang. Wangje-e komkhan kom me ngainang shinang. Tüo jingne she teman Naga kahtok la, teman Naga studentlan lai nyüo nahalan khongkümpu te lai sha manpu ne ijepe shemlam pe practical-o malak jingne she yangki lepu jam me lai sha ipu manpu ne ijepe computer te jonpu malak sheyange kali lingpu malak lepu jam me range yang hatüopa hangke aplak hangke shilak ünu hüke-a shemlam pe lingpu hüke-a experience pheipu kahta hei tiang ane pa wongpong she lai sha ije lai-o wongpong wangpa ne hüyangpoi hüke-a practically hüke-a yakyu-e toi lingpu kahta wongpong she iye hükepu hüke shingne tamnang. Ünepa jam ünu üye khao mo ja teman-e toi yoi shange lingpu-a teman-e wang jinte haoklak hüyangpoi kopal te taopupa jam hei tüolak, jam halak hei tüolak hüyangpoi yoi shangyange lingpupa jinte yoi ha oklak she hatüopa-o shingne tamnang. Tiapu ngaolan tu shepupa me, MP Supongmeren Jamir ipu-a, hatüo iman khunge ipu-a, hatüo teman Nagaland me fund peipu 103 crore hatüopa pending pe ngohnang she inang. 103 crore hatüopa lekeng tu mong me hatüopa fund pending ne menge ngohnang she inang. Ünyo, iman khunge tongpu-a Nagaland, teman Nagaland jing Chief Minister Rio-a ha, Rio te tongpu-a nange hanghe lingpu shi she iman khunge hüke ipu ngenang. Ünyo, lak tapan te ngoi she tolop phalaklan te yephape hüke-a teke angyange ngohnang she inang. Ünyo, hatüopa MGNREGA hatüopa scheme mo meiye implement ne yemengpu jingne she, hatüopa scheme mo meiye yejonpu jingne she, hatüopa Congress leader ipu-a, MGNREGA shepu hatüopa scheme meiye yejonpu jingne she, üno, hatüopa Congress leader hatüopa MP Supongmeren Jamir ipu-a 45 nyih, nyih tija phei me nga, yoiyoi level me hüke-a protest ne menglak she hüke iye ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan halan, okpu shinne like ne mengkei, comments ne mengkei, subscribe ne mengkei-o she hüke shingne tamnang.